तुस जिस तरीके कन्नै सहयोग करा दे ओ, औने आह्ले दिन थुआड़े होन, थुआड़ी पावर हो, थुआड़ी ताकत हो, एह् पूरा भरोसा ऐ। जम्मू स्टेट बना के रहेंगे, जम्मू स्टेट बना के रहेंगे, जम्मू स्टेट। जेह्ड़ी राय, मैं समझनां जेह्ड़ी प्रोग्राम स्वाभिमान संगठन पार्टी ने बनाई दी ऐ, एह्दे कोला उप्पर कुछ बी नेईं ऐ। मैं गल्ल रक्खना चाह्न्नां, सारें कोला इंपॉर्टेंट ऐ साढ़ा अपना सम्मान, स्वाभिमान, इज्जत, रिस्पेक्ट, रोजगार, कारोबार और इज्जत दी जिंदगी, सकून दी जिंदगी सारें कोला इंपॉर्टेंट ऐ। और मैं समझदा, जेह्ड़े भगता ही ऐ, एह् बिल्कुल सारा सारें दा सकून, सारें दी खुशियां, नौजवानें दी खुशियां लुट्टी लेई ऐ सरकार ने। इस गल्ल दा बड़ा अफसोस ऐ। बजाय असेंगी रोजगार मिलदा, लोकें बच्चें गी कारोबार मिलदा, बच्चें गी तरक्की मिलदी, उल्टा दो कड्ढियां, सिर्फ इʼनें दो नौकरियां कड्ढियां, इक सब इंस्पेक्टर, इक असिस्टेंट, अकाउंट असिस्टेंट, दो दी दोनों कड्ढियां खत्म करी ओड़ियां। कैह्दे कन्नै कि पेपर चोरी होई ऐ, ते कीती कुʼन्न, करवाई कुʼन्न? सरकार कोह्दी ऐ, सरकार करा दी केह् ऐ? मैं पुच्छना चाह्न्नां। और बच्चे तैयारी करा दे हे फौज दी, जगह जगह सड़कें पर नस्सा दे दौड़ा दे हे, डंड बैठकां करा दे हे। सारे बच्चें दा दिल तोड़ी ओड़ेआ। पैह्लें उंʼदा दिल तोड़ेआ जेह्ड़े बच्चे फिजिकली पास होए दे हे, मेडिकली टेस्ट पास होए दे हे फौजी बच्चे, इʼनें सिर्फ रिटन टेस्ट लैना हा। केईं बारी मारेआ उʼनेंगी जम्मू च, सड़कें च मारेआ, केईं बारी उंʼदियां पिट्ठां तोड़ियां। और बाद च आखेआ, ओए थुआड़ा करेक्टर खराब होई जाना। मैं पुच्छना चाह्न्नां, बच्चें दा करेक्टर नेईं ऐ, शायद थुआड़ा करेक्टर नेईं ऐ। बदल दो, ताज बदल दो, वक्त बदल दो, ताज बदल दो। इस करियै मैं गलाना चाह्न्नां, बच्चें दे करेक्टर गी चैलेंज और करेक्टर गी चैलेंज कुʼन करा दे जिंʼदा अपना करेक्टर नेईं ऐ। इस करियै मैं सारे गलांग, उʼनें आखेआ, जाओ बच्चेओ, हून तुस अग्निवीर बनी जाओ, अग्निपथ चली जाओ। बच्चें दा इन्ना हौसला टुट्टेआ। 40 हजार बच्चा भर्ती होए ते ओह्दे 25 हजार बच्चा कड्ढना, 25 हजार बच्चा कड्ढना और 40 हजार बच्चा उʼनें अफसरें दे जूते पालिश करदा रहो। फिर दिक्खी कोई रक्खग 15 च, 15 च रक्खग जां नेईं रक्खग, किसै पोजीशन कोई गारंटी नेईं रेही उʼनें बच्चें दी। साढ़े बच्चें दा भविक्ख खराब करी दित्ता। डोगरें कोल इक्को इक ऑप्शन ही आर्मी, आर्मी बी खत्म करनी साढ़े खिलाफ। आर्मी कमजोर कीती, साढ़े बच्चे कमजोर कीते। मैं पुच्छना चाह्न्नां, ओए एह् पास गै नेईं होए। ओह्दे बाद दिक्खो सेक्टर दी पोजीशन, 80 परसेंट सेक्टर इक्कै लोकें दा, मलाजमें दा बनी गेआ। 20 परसेंट साढ़े लोकें दा, साढ़े लोकें दा केह् बनना? इसलेई अस मंगने कि असेंगी कश्मीर कोला सेपरेट स्टेट देओ और सेपरेट स्टेट देइयै अस मंगने आं आर्टिकल 371, 371। 371 लेके रहेंगे, 371 लेके रहेंगे, 371 लेके रहेंगे, 371। और लद्दाख दी यूटी अलग बनी और लद्दाख डिमांड करा दा, केह् डिमांड करा दा, अलग स्टेट दी मांग करा दा। लद्दाख गी स्टेट देओ, 6 लाख पॉपुलेशन ऐ, 5-6 लाख पॉपुलेशन ऐ, लेकिन उंʼदा स्टैंड बड़ा क्लियर ऐ, सारे लोक किट्ठे, चाहे शिया मुसलमान, चाहे थुआड़े बौद्ध, सारे लोक यूनाइट, सारे यूनाइट, दोनों यूनाइट, लद्दाखी यूनाइट, और अस लद्दाखी जे ऐ ना, तूं शिया रौह्, मैं बौद्ध रौह्ङ, लेकिन अस लोक सारे कुʼन आं? आखेआ अस सारे लद्दाखी आं। और लद्दाखी किट्ठे हे सारे, सब लद्दाखी किट्ठे होए। और लद्दाख ने राजनीति हिंदुस्तान सारा, और एह् बड़े बड़े नेता, होम मिनिस्ट्री ने बुलाया, चार मीटिंगां होइयां। उʼनें आखेआ 371 लेई लो, तुहानूं पूरी टाइम बी देन्ने आं, तुहानूं पूरा फायदा देन्ने आं, लेकिन तुस स्टेट छोड़ियै, स्टेट नेईं मंगो। लद्दाखी आखा दे, असें स्टेट लैनी ऐ। मैं पुच्छेआ लद्दाख आह्लें गी, "थुआड़ा निक्का जेहा आबादी ऐ, तुस स्टेट की मंगा दे ओ?" और आखदे, "सिक्किम गी नेईं मिली? अगर सिक्किम साढ़े कोला निक्का, उसी मिली सकदी ऐ, ते सानूं क्यों नेईं मिली सकदी?" शाबाश लद्दाख आह्ले। ते क्या जम्मू तो बोल? इस लेई मैं आखना चाह्न्नां, सुनो ते किन्नियां किन्नियां ज्यादतियां इस सरकार ने, जेह्ड़ी जेह्ड़ी सरकार हून चला दी ऐ। केह् ज्यादतियां? पंज यूनिवर्सिटियां जम्मू सूबे दे, मेरे बच्चेओ, पंज यूनिवर्सिटियां जम्मू सूबे च और पंजें यूनिवर्सिटियें च आउटसाइडर पंजे वाइस चांसलर लाए कीते, पंजें दे पंजे लाए दे। और पंज जिसलै यूनिवर्सिटियें च पंज वाइस चांसलर आउटसाइडर, कश्मीर दियां पंज यूनिवर्सिटियां कोई आउटसाइडर नेईं, सारे कश्मीरी न। किन्नी चाहिदी सारे आह्ली? और वीसी दी पावर क्या ऐ? चपड़ासी कोला लेइयै असिस्टेंट प्रोफेसर लगाना। एह् दस्सो, थुआड़े नेईं चपड़ासी लगाना यूनिवर्सिटी च, ओह्दे बाद प्रोफेसर बी लगाना। और अगली गल्ल सुनो, हुन उत्थै आई गेदा हिंदुस्तान कन्नै मुकाबला। बाह्‌र नंबर किʼयां मिलदे, अस जानने आं। 90-90 परसेंट लोकें दा आम नंबर ऐ बाह्‌र, 70 परसेंट। और 90-90 परसेंट आह्‌ले लोक, सुनो, थुआड़े मिलियन सारे बच्चे ग्रेजुएशन दे करने बाद, जिʼनें पोस्ट ग्रेजुएशन करनी ऐ, मैथमेटिक्स दियां 50 सीटां, 50 सीटें दे अंदर, नोट करो, 50 दे अंदर 90 परसेंट लोक बाह्‌रा आए। सारे लोकें दी 80 और 85 नंबर ऐ बच्चें दे। और साढ़े बच्चें दी सीटां नेईं मिलने आह्‌लियां हुन यूनिवर्सिटी दे अंदर। यूनिवर्सिटी जम्मू दी, जम्मू यूनिवर्सिटी जम्मू दे पैह्‌लें दी। और पढ़ने आस्तै बी गे, नौकरी आस्तै बी गे, थुआड़ा सब किश आ रहा है। ते इस लेई चौधरी लाल सिंह आखदा, सानू प्रोटेक्शन देओ, सानू सुरक्षा देओ, सानू रक्षा देओ मेरे बच्चे दी। मेरे बच्चे दी प्रोटेक्शन करो, 371 लगाओ। आदमी कोई बी साढ़े बच्चे दी ना नौकरी खा, ना साढ़े बच्चे दी पढ़ाई खा, ना साढ़े बच्चे दा कुछ। सारी गल्ल सुना। क्या, इʼनें सारें पुच्छना चाह्‌ना, क्या साढ़ी पैह्‌लें सेपरेट स्टेट बननी चाहिदी जां नेईं बननी चाहिदी? सारे सारे रीत बोलो, बननी चाहिदी, नेईं बननी चाहिदी? लेके रहेंगे। जम्मू स्टेट। लेके रहेंगे, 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 जम्मू स्टेट। और ओह्दे बाद मैं चाह्‌ना, ओह्दे बाद सुनेआ 371, तुसें की सुनियै रहानगी होग, 371 केह् ऐ? 371 हिंदुस्तान दी 12 स्टेटें च, 12 च, इन 12 स्टेट्स, 12 स्टेटें दे अंदर ऐ हिंदुस्तान च। साढ़े लग्गी नेईं, इक स्टेट च 370 होंदा, के पार्ट होंदा 371। और 12 स्टेटें दे अंदर तुसें रहानगी होगी कि गुजरात दे अंदर बी 371 ऐ और गुजरात दे बच्चे दी नौकरी ओह् सेंटर नेईं लेई सकदा। अस प्राइम मिनिस्टर साहब की गलाने आं, प्राइम मिनिस्टर साहब, तुसें ये मेरे पीछे तो पीछे बोल रहे हैं, सिर्फ तुस लिखेओ, तुसें साढ़ी 370 तोड़ी और अपनी 371 रक्खी। थुआड़े बच्चे दी नौकरी कोई नेईं लै और साढ़े बच्चे दी नौकरी कोई लै। एह् नेईं चलना सर। इस लेई मैं सारी गल्ल चाह्‌ना, सारें रिक्वेस्ट करना चाह्‌ना, एह् लड़ाई ऐ, एह् मामूली गल्ल नेईं ऐ, एह् लड़ाई ऐ। मैं कोटपुन्नू दे बिच्च मीटिंग रक्खी ऐ, एह्दे पैह्‌लें हुड़ी रक्खी, एह्दे पैह्‌लें हीरानगर रक्खी, पुराने शैह्‌र रक्खी, लखनपुर रक्खी, लगातार मीटिंग चलाई, बड़े मेले रक्खी, बसोह्‌ली रक्खी, जम्मू च जलूस करने आं साहब। बुधवार परसों, चौथ बुधवार फ्ही जलूस ऐ जम्मू दे बिश्नाह च। पूरे जलूस करा रने आं और सरकार की चुका रने आं और सरकार की आखा रने आं कि सरकार साढ़ी स्टेट बापस करै और जम्मू दी अलग स्टेट बनाऽ। तुस कश्मीर करो, पुत्तरा, नेईं पुत्तरा, थुआड़ी मर्जी। असें केह् करना ऐ? साढ़े बच्चें की, साढ़े नौजुआनें की, साढ़ा भाईचारा की खराब कर रहे हो? इस लेई मैं सारें गलाना चाह्‌ना, 371 और दूआ नंबर, कोई पार्टी ऐसी नेईं आ रही, नोट करो। कोई पार्टी नेईं आखदी। पुच्छेओ, जेह्‌ड़ी बी पार्टी बनदी ऐ, तुस सानू सेपरेट स्टेट दुआगे? कोई पार्टी नेईं आखदी, आखदे नेईं बना। क्या 371 दुआगे जम्मू? कोई नेईं बोलदी पार्टी। ते जिसलै कोई पार्टी बोलने तैयार नेईं ऐ, ते फ्ही यारा डोगरा स्वाभिमान संगठन पार्टी। डोगरा स्वाभिमान संगठन पार्टी। डोगरा स्वाभिमान संगठन पार्टी। चौधरी साहब आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। चौधरी साहब आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। जय डुग्गर। इस लेई मैं तुसें सारें गलाना चाह्‌ना, मेरी सारें रिक्वेस्ट ऐ, मेरा साथ देओ, मेरा साथ देओ, थुआड़ा साथ ऐ। गल्ल ना करेओ, क्योंकि एह् मुश्कल साढ़ी सारें दी मुश्कल ऐ और बड़ी मुश्कल दी घड़ी ऐ। कोई लीडर थुआड़े कन्नै खड़ोना नेईं चांह्‌दा। हर लीडर, हर लीडर खामोश बस्ते च पेदा ऐ और हर लीडर कोशिश करा रदा ऐ, कोई इद्धर, कोई इद्धर, कोई इद्धर, कोई थुआड़े कोल औने राजी नेईं ऐ। कोई पसीना नेईं करना चांह्‌दा, कोई गर्मी नेईं लैना चांह्‌दा, कोई लीडर थुआड़ी मदद नेईं करना चांह्‌दा, फॉर योर इन्फॉर्मेशन। इस लेई असें प्रण पाया और मेरे साथियें प्रण पाया और मैं तुसें सारें गलाना चांह्‌दा। मेरी सारें रिक्वेस्ट ऐ, सारें की अपील ऐ, क्या तुस सारे लोक अपनी इस लड़ाई चलाने की तैयार ओ? तैयार ओ? एह् नारा ला रहे ना, एह् नेईं राजी होंदा। इद्धर चली जाओ, उद्धर चली जाओ, उद्धर इद्धर जाना, इद्धर तुस इद्धर आओ, इद्धर आओ।